पखरी के तुमा नार बरोबर मन झुमरे। पहरी के पाके प्यार ले दा। काय करत हस दाई? लेकिन एक बात बताओ। करना धरना, का करत हस दाई कहिथस? त ये काय रहिसे? ये परमिशन रहिसे। का के? पूछे के, का? लेकिन कुछ भी कह दाई, ओमन ना दूनों मोर परेसान करके रख दे, समझ गे हस? एकदम दिमाग खराब कर देवत हे ओमन ह। अउ तें ह ना ओ सर में चढ़ावत हस। ये काय रहिस हे? हमर मन लागिस मारे के, मार देन। वो सब चीज ला छोड़, 20 रुपया दे दे न दाई। पहिली ये कचरा लू ले, तेकर बाद 20 रुपया दूहूँ। हंसिया दे न ला। ये ले न। कांदा ल मत लूबे, जिमी कांदा ला। ओमन ला सब फ्री दिही, मोर कर काम करवाही। काम करथें त देथंव। काम बुता कांही मैं करे नहीं सकंव। ओमन भारी खंती खने ल जाथे ना। हमन झोलटू टूरा मन बर काम बुता नहीं है वो, दादा ह गरिया थे काम बुता नहीं है वो, पढ़ लिख के बैठी है काम बुता नहीं है। कांदा ल लू दे, कांदा ला। पइसा म ले ले के बोंय हन तेला। अब अइसने लूबे चोरो बरो, ढंग से लू आदमी जैसे। आखिर लुवावत हस। भाजी टोरे ला आबे ओ। वाह रे कुकुर, मैं कूड़ादान लागथंव तोला। ये साला ऐन वक्त म डंडा कहाँ चल देथे? खा खा के हो गय धामर धुसरी, घर घुसरी। वही बरोबर हलथंव, तभो रोग हमर बदनाम। खा ले वो गुपचुप मजेदार, आना वो गुपचुप रसदार। आगे रे, हाँ, भालू आगे कि तोला। मैं भालू नजर आथंव तोला? हाँ। वो हिसाब से तें भैंसी बरोबर दिखत हस। ऐसे बात मत कर, नहीं जमीन में, एक मुटका दूँगा, गड़ जाबे। मैं एक मुटका दूहूँ ना, त मैं खुद गिर जाहूँ। का खात हस बहिनी? पोपट। नानचुन दे न बहिनी मोला। तोर पैसा के लेथस त मोला देथस तें हा? गजब बेइज्जती है। रोज के त खात रहेंव, आज एक दिन नहीं देवत, काहत हंव नानचुन दे दे ना। नहीं दंव। कर ले जुगाड़, कर ले, कर ले। का होगे? देख ना, मोर सब्बो खजानी ल खा दिस लूट के। मैं कहाँ खाय हंव, एको ठांई म रिही तभे त खाहूँ मैं। देख ना वो, लूट के खात हे मोर जम्मो खाऊ ला। मैं नइ खातो दाई, मैं खायच नहीं, एको कन रहितिस त रखतेंव। अउ धरे हे देख ना, झुलू लो दे। काबर लूट लूट के खाना तें? तिहीं च लूट के खा, तेकर सेती मोर बेटी कमजोर हो जात हे। अउ कतेक मोटा जही वो, भैंसी बरोबर तो हवय। कैसे भैंसी उंसी बोलथस रे बहिनी ला? भैंसी रगड़ी होत जात हे। पूरा बहुत अनाप शनाप बोल दिही, अजात कहाँ के। ले बता भाई, एती बेटा हा राहर काड़ी बरोबर होवत हे, तेकर चिंता नहीं है, ये भैंसी बरोबर मोटाथे, तेकर चिंता है तोला? चिंता कैसे नहीं, बेटी जात ए, परदेस ससुराल जाही, कतकर बसियाथे कि मोला रो रो करके करना लगिया हे। त महूँ जाहूँ। तहूँ ससुराल जाबे? मतलब घर के लाहूँ, लेकिन जाहूँ ना। अरे वो सब चीज ला छोड़, मैं जब लाहूँ तब लाहूँ, एला पहिली खेदार, एला हमर घर ले जल्दी। एकर उमर नइ होय, कैसे बिहाव कर दिही एकर का? देख ये मन हमन के जीना हराम कर रखे, न ढंग से खान दे, न पियन दे ये मन हा। बहिनी, मार। बहिनी, बहिनी। बवाल होगे तगड़ा रे, बवाल होगे तगड़ा रे। सारी रात बहागेगा। डार्लिंग, अरे नाराज मत हो ना जानेमन, मैं तोर लिए भोपाल से भजिया लेके लाय हंव वो। तोर भजिया ल तहीं खा, मैं तोला पिज्जा मंगाय रहेंव। पिज्जा, पिज्जा के लिए ना तोर जीजा ल बोल, समझे? मैं तोर पाउडर के पुरतिन करत करत बेचा जाहूँ, ऐसे लगत हे यार। अच्छा सुन ना जानेमन, ये तोर भजिया जैसे जो शकल है ना, ओमा भजिया ही सूट करथे, समझे? एला खा और चुपचाप ना खांटी छत्तीसगढ़िया के गुन गा। जा भड़वा, तोर भजिया ला तहीं खा, आज से तोर मोर ब्रेकअप। मोला झोलटूरा बना दे वो, मोला झोलटूरा बना